ကောင်း မင်္ဂလာႏဩ အနီ လန်ထွားယံ ရီအက်ရှင် ဗီဒီယို စနေနော်။ အကြိုက်ရော ခမ်းစမ်းလို့ ကျမ်းနီး ကျမ်းနီး တဒါ စံလွေစဖို့ကြတော့တဲ့ ဘင် စပေးသရာ ဒင် ဗီဒီယို ဒင် ဟာသ စနေနော်။ ယလဲလဲတဲ့ လိုလို စမျိုးနော်။ မင်းစား ရစားခိုင်းတဲ့ မီးအာငါတဲ့ တပြောခရာနန် ယူလာဒါ စနေနော်။ စနေနန်ဒင် ငါမ အကြိုက်ရော စတဲ့ ခမ်းစမ်းလို့တဲ့ လောအလွေငါနဲ့နော်။ ရငါနဲ့ စံစီ လွေထောက်တော့ ရီအက်ရှင် ဗီဒီယို နော်။ နမကြတော့။ ဟမ်ယာကတဟိုးတဲ့ ရိုက်တဲ့ကရူးတဲ့သူနော်။ ဟမ်ယာအာ သထင်းတဲ့လို ယင်းရူးသူနော်။ နီးတဲ့ ဘင်လဲ ဟမ်ယာအာတဲ့ နီးသူနဲ့ နီးဖာနော်။ ယူနီးနာကတားတဲ့ ဖီနီးလော့ရူးတဲ့ နီးဖာနော်။ ကြာထိုးသူနော်။ ကြာထိုးတဲ့ ကိုက်လာတဟိုး နုံနုံတဟိုးသူနော်။ နီးဖာတဲ့ ဘင်လဲတဲ့ တနီးယာတာတထာနဲ့နော်။ ယာတာတထာ အလိုကြာလိုလိုတဲ့ ဦးမင်းကြာလိုနော်။ မင်းတနော် လော့ရူးတဲ့နော်။ စပေးစီ ဟမ်ယာမီးအာတဲ့ အဖာမီးယာဒါတဲ့ မင်းအပို့နော်။ ယာပြလိုက်နော်။ သူပို့ချိုး စီပို့ချိုး လီချိုးနော်။ လော့ရူးသူနော်။ လော့ရိုက် လော့ရူးယူကြာနော်။ ဖာယူပို့အနာကတားတဲ့ ဖာကြာထိုးစဲနော်။ နဝေတာနော်။ တဲ့ ဟာသ အနီးနော် စနေနော်။ နော်နော် အမွေးတဲ့ စနေနော်။ နဲ့ အကြိုက်ရောနော် လူပေးခလာ ယူနော်။ စမ်း ပေါ်ဝါသနာသာ ရိုက်ရည်သာ။ နီးစံစီ တချို့တရိုက်နော်နော်။ တဲ့ မွေးချိုး ဖာချိုး အလားတဲ့နော်နော်။ ယိုခါတဲ့နော်နော် စနေနော်။ နီးစံစီ ကဝါသနာနော် ချာချာတဲ့ လက်ရှိယိုခါ ဖေးကချံပေးနော်နော်။ ချိုးပါရိုက်ပါ ရံလလနော်နော်။ တယလဲလဲတဲ့ မင်းလွား မင်းရင်းတဲ့ မင်းဝေကဒေါ်တဲ့ အမွေးတဲ့ ကြာပြီလို့လို့နော်။ တဲ့ အမွေးတဲ့ စနေနော်။ အော် ခရမ် အော်နော်။ ကြာထိုးကဘွေ အကဲအမ်ချောင်းနမ် လူမ် စနေ လုပ်တနော်။ ရူးငါ ရံတန်ငါ ရူးနော်။ တတကြာ အမ်သူ စူးခရမ်မုန်နော်။ နေ မွေးရံနော်။ နမလဲက ကဲအမ်ချောင်းနမ် လူမ် နမဘွေမသီးနော်။ စူးခရမ်မုန်နော်။ ကြာထိုးမုန်နော်။ အမီးမဲနော်။ လုပ်တနော်။ ရံမင်းတန်တန် သူပချာရွန်ဒီး မလာရ။ နေ အမ်ချောင်းနမ်နော်။ သူပချာရွန်ဒီး ပချာတတူတော့ ပချာတဖေးတော့ နေ။ မွေး မွေး။ အနီး နီးစံ အမ်ချောင်းနမ်ယူ ယူနော်။ ဆွေပြောင်း ယူနော်။ မီးချိုး မီးရိုက်နော်။ သူတဲ့ အယခရမ်တဲ့နော်။ သူနဲ့ ခွေးစာဖုံး ရမျောတဲ့ သူနဲ့ ဝံတခရူချိုး ရိုက်လာတဲ့ စနေနော်။ သူခရမ်နော်။ ကြာထိုးက ကဲအမ်ချောင်းနမ် လူမ် နေ ပေါ်စီတဟဲတဲ့ နီးတလူ ယူ တဲ့ မီးယူနီးစံစီ လက်ရှိယိုခါတဲ့ အမွေးတန် စနေနော်။ အိုး ဆို ဖျန်သာ သူတဲမ်ချောင်း ဖုံမူစီ ကီခါနာ အတာပေါက် ဖုံမူစီ မွက်ကျောက် အညံ့နော်။ ငမ်းတန်နဲ့ အစင်ကိုင် ငမ်းတဲ့ အထန်စဝေးစီ ဒဲ့ဖီ ဖုံမူနင်းနီး ကီခါနာ ပေါက်ပေး နီးဝေးစီ မင်းဒဲ့ ဖုံမူစီ မွက်ကျောက်မဲ ဖုံမူစီ ဖာခါတမ် တနန်မီး တွက်သမိုင်းနော်။ ကဒါနတွက်ဆဲနော်။ တွက်နေနော်။ မနီး ယူ 2026၊ 2026 နော်။ တွက်နေ ထွားကင်းတချီနော်။ မနီး ကနဲနော်။ ယူနော်။ တကင်း တကင်းနော်။ ဘရိတ်ချေ့ ဘရိတ်ခိုနော်။ နီးကင်းနော်။ ဘရိတ်ခို ဘရိတ်လေး ဘရိတ်တုံညါ ဘရိတ်ကိုလနော်။ မနီး စနေနော်။ တခွေနော်။ ဒေါ်နဲခွေနော်။ ပီး ပရုံနဲပနာတင် စနေနော်။ ပရုံနဲပ နာတင် နာနော်။ နရိုးနော်။ ပေါက်ဖို့ဆဲနော်။ စနေနော်။ တခွေနော်။ ဒေါ်နဲခွေနော်။ ပီး ပရုံနဲပနာတင် စနေနော်။ နာနော်။ နရိုးနော်။ ပေါက်ဖို့ဆဲနော်။ ခွေဘင်ခိင် ခွေတနာခိင်နော်။ စနေနော်။ တဘင်ကဟုန်ကမီး နဲဖို့ပတ် ခွေတတာအမ်ဘလွန်တမူ ခွေပေါက်ဆဲပင်းလဲင်နော်။ အမ်ဘလွန်တဲင်နော်။ ခွေထိုးငဲ့တလဲင်နော်။ ထိုးစူပတ်စပတ် မန်တပါတအီနော်။ ကတွက်ပဒိချောင်း မန်တပါတသရုံက နော်။ တဲနဲတုနဲဒါ စနေနော်။ ဒေါ်နဲမီး ပနမဲဆဲ ယူ။ ခွေပါတီး။ ယူနော်။ တုံညါမနီး အဘရိတ်နော်။ အီဘွန်ချာဘကီးနော်။ ယူနော်။ တုံညါလွန်လဲန်ကိုလွန်လဲန်။ မင်းထိုးတဲ ထိုးတဲ တဖုံတတွဲနော်။ နော် စူကနန်စစီချာနော်။ နော် အမ်ဘလွန်အမူနော်။ နော် တငန်းတပေါက် တခမ်းတဟတ် တောင်းအမ်ဘလွန်နော်။ မချာလူဖရုံ ထွားမင်းတဲချာငါလိုပေး ဖဝါနဲဝေး စနေနော်။ တဆိုးဘော။ ယူတပုတ်နော်။ နီးစံစီ ပအိုဝ်ႏဒုံ အခေါင်မိုင်မွန် ကစန်းကထန်းတဲလဵု အကောင်လွေမော်ဖဲ စနေနော်။ ထမ်းယမ်ဖဲ တဖုထန်းကီးကောင် စနေနော်။ စံစီ တဲဖို့ယလဲင်နော်။ အိုး ယူတဲနဲယူနော်။ တနဲထန်းရီမါ စနေနော်။ ဝံဒါ ကီးဖို့တတဲမနဲ ဟိုန်ချန် စနေနော်။ ထွားတမ်နော်။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း အားလုံး အားလုံး၊ နယ်ပိုင် ချောင်းပိုင် မြောင်းပိုင်များအပေါင်း၊ နယ်တော်ရှင် ပယ်တော်ရှင်များအပေါင်း အားလုံး တောင်ထိပ်ထိ ဆွဲတင်ပေးတော်မူပါ။ အနောက်ကလည်း တွန်းတော်မူပါခင်ဗျာ။ တော်မူပါခင်ဗျာ။ ပြင်ထားမယ် ကားဆရာရေ၊ ပြင်ထားမယ် ဟာ။ ဟာ ဆွဲ၊ ဟာ ဆွဲ ဆွဲ၊ နောက်ကလည်း တွန်း တွန်း၊ တွန်းတော်မူပါ၊ တွန်းတော်မူပါ၊ တွန်းတော်မူပါ။ ရောက်တော့မယ်လို့တော့၊ ဟိုး အမလေး ဘယ်လိုလဲ မယ်ပေါ့။ အထန်းနမွေးစီတဲ့ အမေလန့်ခင်နော်၊ နေစားစီတရီဦးငါစနော်။